Eh, utuun na manghud-manghud mu. Hinangan kaw na pispan. Ay, unuhun mu, malumus. Di' sa ini makalaguy. Makalaguy ikaw. Alam niya, di' magbichara. Ay, pangati ku. Mari na lubat. Pangati ku kain na pink queen. Ah, di' magbichara ini. Nalubat. Kuwan na mau tu remote balik. Remote aku, awn sa remote di' aku. Awn na may remote. Itu na mamay. Kung dahil si bay na tu. Itu ay kamu magkalu-kalu, ay, magkalu, ay, manghud mu. Ay, ini, nalupang na, lunggu. Kari na kaw, utu'. Kari kaw, utu'. Ah, kari na kaw ini. Ay, lawa na. Bulaw siya ini. Ay, ayaw na, matumas na ku, pagpahag na ku. Yari na, manghud mu. Kari na kaw, utu'. Kari na kamali, kita ni magbaybay. Ayaw na, matumas na ku. Kadtu na ku sa patubig. Kadtu na ku, ay, paigu' aku. Kadtu na ku, pagtakal ku. Ayaw na, manghud mu. Ay, na, magjawlaka'-jawlaka'. Du, para aku, eh. Ay, na, di' magkuwan, di' magtakug, para ini nalubat. Ay, magtakug na. Ay, ang galon na ini. Ah, kadtu na kaw pa mi, ha? Kuwanun ku na. Ana, ay magbichara na, na remote. Nunu, na way nunu, way na gatas, way na. Nunu. Utusan, utu', kari ba kaw, utu'? Pagguwal, kari ba bihi manghud mu. Ay, na. Bihi manghud mu gatas. Bihi na gatas hi manghud mu. Ah, yun, no. Kiyaru' kaw, kiyaru' kaw. Ah, nunu. Nunu, laung niya. Nunu, misan na kuwan, ay, nunu, manghud mu. Di' pa magpanurunag na. Tumaas na ba kaw? Yan ini para kaka. Matug kaw, matug. Ha? Matug kaw na, matug. Kiyaru', kiyaru' in manghud mu. Patuga na magpakuwan. Ay, timbuhan, ay, timbuhan niya pamulad siya. Dati pagtutungguan niya ruya. Paano ka na matug ka? Itu kabuhaw ku na itu, ha, kiyaru'. Pagkadtu na kaw pamilad. Ay, mula ba aku? Oh, Ina'. Bulag sa ni magulang mu, ha? Ina'. Bulag sa ni magulang mu. Ha? Ay, naku, ay, ay, buhaw ku na. Hoy. Ha? Tug na kaw. Ha? Matug na. Ha? Ina'. Tug na kaw. Ha? Patuga na in manghud mu. Ay na magsasaway na maghimu. Patutuga in manghud mu. Ibu, asa na? Ay na, patuga na. Patuga na. Nyaw, nyaw, kuting. Siga, ilu. Tug na kaw. Ay, yak, jawlak, eh, bata'-bata' ini. Patuga na. Patuga na. Di' sa makatug in manghud mu. Pagbiyan nila kaw, katruk ku pa na yan. Tayo na kaw, atu. Oh. Aku sa magbuwa rin duun. Ay, mula na, ay. Mula lati bata' ini. Ikaw pag-agihan. Aku yung magbuwa rin duun. Ay, mula na. Patuga na, patuga na. Tug na ku rin, ay, rin, tukun. Ay, naku, ay, naku, ay, naku, di' na tayo, ang aram. Tug na ku ni. Ay, naku yan. Nakatug na lang. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, meow. Tug na ku rin, ah. Abi, ata na kaw gatas. Way na rin magulang mu. Jawlaka', jawlaka', bawin magulang, magulang yaun. Way na isab kiyaturan lalagutan. Atug ku na. Mi na aku gatas. Ay, ngaram. Ay, itung damariyung. Na, dayang. Ay, kuyan. Kuyan. Ini kajanjian kaku'. Pasaran aku na, dayang, pasaran mu. Kung na, lima kajanjian, ha? Taga mana aku na, dayang, di' uya aku na, dayang, pasaran mu. Nantian ka na kang kahuy.